Сыктывдін районса Сотчӧмвыв грездын котыртісны чери кыян ордйысьӧм, чукӧртчис 30-ысь унджык вуграсьысь. Коді кыис медуна чери, висьталас менам уджъёрт. Тадзи черитӧ кыйны позьӧ: улӧс, пызан да шатин. И ставыс тайӧ ю дорын. Быдӧн тані кӧсйӧ шедӧдны вермӧм. Чемпионат чукӧртіс 11 котыр да 30-ысь унджык вуграсьысьӧс. Главная цель вообще развития рыболовного спорта. Шӧр могыс — ышӧдны йӧзсӧ пырӧдчыны чери кыян спортӧ, медым найӧ гажа коллялісны прӧст кад, юксисны опытӧн да петкӧдлісны ассьыныс кужӧм сямсӧ. Александр Прудниковлӧн кывъяс серти, Комиын татшӧм ордйысьӧмъяс котыртӧны вылыс тшупӧдын. Эмӧсь нин спортса мастерӧ кандидатъяс, татшӧмыс республикаын кӧкъямыс. Но тырмымӧн разрядникыс да найӧ, коді кӧсйӧ вуграсьны профессиональнӧя. Мы сейчас пришли на самом деле. Быд ордйысьӧмӧ пырӧдчӧ 30–40 кыйсьысь. Ставныс ыджыд опыта нин спортсменъяс. Таӧдз пырӧдчылім нин Россияса чемпионатъясӧ. А ӧні кӧсъям лӧсьӧдны дзонь сборнӧй, мый кутас дорйыны Комилысь нимсӧ страна тшупӧдын. Поводдяыс бур. Тӧвыс вӧтлӧ геб-номсӧ, а шонді оз сэтшӧма пӧж. Ставныс зэв сюся видзӧдӧны ва вылӧ. Улов есть, да, есть два леща. Шедіс нин кык ляпа, со суседкӧд ордйысям, коді медся уна кыяс, а вуграсьӧм ёна ыззьӧдӧ. Медся ичӧт спортсменлы 12 арӧс, но Даниллӧн эмӧсь нин чемпионатъясын шедӧдӧм вермӧмъяс. Просто люблю рыбалку. Давно рыбачишь? Ну, я даже не могу вспомнить. А кто тебя пристрастил к этому делу? Дедушка. И со вуграсьысьяс петкӧдлӧны, мый налы мойвиис кыйны. Ого. Прилично. Как ощущения? Отпустите меня. Отпустим, отпустим. Вермӧмсӧ шедӧдіс Югдінысь котыр. Мӧдӧд да коймӧд тшупӧдын Сыктывкарса войтыр. А став кыйӧм черисӧ кызвын спортсменыс бӧр лэдзис юас. Колӧкӧ, кутшӧмкӧ кельчи либӧ ёкышӧс кыясны локтан ордйысьӧмъясын. Сӧмын чериыс та йылысь оз на тӧд.